Oke, ni jaya paga ji angbo tega ji laka, male kala hachi lai laka, das terse malo ka jirek tare. Ho jirek daga nune ka ato nala ale jaba nuna ato tunyi kalna haru da. पीछे क्या? Take view, nearer shots. See, take the legs down. ऐसा? Looking beautiful from here. See, all are coming. You can stop. हेलो, अच्छी? यो, ऐसा करो ना। Skip, let them go, go like that, no? From here, yes. Measurement ठीक जे कोई तो ये। ये ना। आसाम तो पानी दे बना, पानी मा दे तो। Nula kambe mang pukui. Oh, nyinyi ang batanga ang riam to, doto. Ngulu kalam nyidu we benulam dotala karak peneher kalam. Ngulu ke jona wina jumna pananu ka karak do, ngulu ka ter do. Hanya be santi doto i. Mana mana santi doto.